From the number 150. Women volleyball final. Played between Thenyizu versus Phusachodu. Toss won by Thenyizu side. Phusachodu goal. The match will be played best of three. Service! Check. One nice. Dari tinu ya, zuzu. Za, dünüya service, za, dünüya. Service. Chalo, chalo. Service. Check. 24, 19. Noko ti volley final ra. Noko volley final ra. Noko volley he. Ti volley ha. Chi zugu zü, chi da, chi ba. चलो, चलो, चलो। Nice, nice, nice. Nüküsay, nüküsay, nüküsay. Hallelujah, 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 amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen.